Belajar koe aku ta de. Toing e. Seng mo sekolah diang. Ai, eme hau e belajar terus kat tiap wie. Seng pernah ita hau toing. Ngonde kat aku ajar hau ga. Ai, ole Papa ai. Masalah ajar di kaka tong e, keras bail, eme salah tika. Kong lite ta Papa. Ngo ta. Aku ngonde keta. Ngo ga. Masalah toing hau e, pusing sa'i daku, ata tu'a. Kira ngo agu kae ho'o e. Toe ngo belajar? Ngo ga. Bantu toing anak ho'o. Aku ngonde keta. Oe, mai musi mai ga. Toe keta molor tong ta, siap tika. Kalau kesesi, emi buku agu bolpoin e. Na apa, Bang? Gelang ga. Eng ge, emi buku di. Siap keta tika hau tong ta. Terus ge, Abang, aku belajar e. Toing aku tong, ai eta kami diang latih baca e. Lonto nitu wa ga. Eme toe molor tong, sisir ho'o one hau taung laku mbau. Eng ge. Toing ata di'a tiap mane, toe ma pernah molor. Lonto nitu wa ga. Asi keta kejam bail ta de ai. Bang, keta kaku ajar agu me ho'o ai. Ai aku toe manga bae de aku de. Pelan-pelan toing e. Emi buku sekolah ga. Tapi hang sega ya, belajar ga. Ai darem aku, kudut hang ga ya. Hos, buka buku ga. Ho'o buku, ho'o bolpoin. Ya, toing mi kae bete ge. Tulis e. H E, H E. Toe, kurang hau e. Asi gelang keta ta de, Bang, kudut mengerti laku. Itu pe. O, hau pande naik darah. Papa, mai ko ta de, rame aku e. Poli kaku toing si ai. Oe, mata dari toing ge, si poli toing, coba tara bitaku. Mau bantu laku anak e. Molor koe belajar, aku lelo de. Oe, eme nggo'o pe daku ta, H E, mai te rau ga. He. Toe nggo'o rau ga. H E. Eme nggo'o raku, H E. Mai te rau ga. He. Itu e. Oke Abang, siap. Apa? H E, he, L E, tambah M. Bacanya? Toe itu bacan e. Ole, keta kaku ngonde ajar hau e. Sudah jelas-jelas keta toing, baca ho'o apa. Nganceng wale hau ga? Aduh. O, keta ngonde ka ajar le meu ta. Te salah sekoe, gelang keta cubok. Na kudut mengerti laku a. Nggo'o ge. Aku toing kole hau ga. Eme salah ho'o hau tong ga, ngis de hau laku nabor taung. Toing sekali kat tong ga, toe manga pake ga H E, toe manga nggitu ga. Senget si. H, E, L, E, M. Bacanya? Helm. Hei, mantap. Itu tadi nganceng juara satu eta sekolah diang. Hei. Kali kat apa kecilan itu bo. Hei. Bukan, coba itu bo. Mantap tuh, Kak. Tuhan, untung toing li Papa, eme toe bo jadi tu'ung nabor. De, terima kasih ye Papa.